รวมทั้งเบิดทั้งมวลได้อยู่ 158 กระสอบ 158 59 60 ยังบ่ฮอด 160 ซ้ำเนาะ ยังสองกระสอบ โอ้ย ไปหาเก็บใส่มาใส่ก็บ่ได้ ทางนั้นก็เฮ็ดงานโอคือกัน ปีนี้เนาะ มาพ้อกันอีกปีหน้าปีในพุ้นแหละ อยู่ดีมีแฮงเนาะ เฮ็ดใหม่อีก ปีนี้ก็ได้อยู่ ปีนี้ยังบ่ได้เอาขึ้นเล้า สิคุยเรื่องของปีหน้า 158 กระสอบ ป้าลุงเอ้ยเนาะ ยังนะ พี่น้องเอ้ย มาต่อจากคลิปก่อนเนาะ คลิปก่อนนั่นปั่นข้าวนาป้า ผลการออกมาของเราก็ได้อยู่ 40 พอดีเลย เพราะว่าเราเตียเขาปลูก กระสอบหนึ่ง พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนพุ้นเนาะ ก็รวมแล้วก็เป็น 40 สอบ อันที่เพิ่นปั่นมื้อนี้นั่นได้ 39 มาต่อทางนาเฮาบัดนี้ หลังจากที่ไปรับเอาไอ้ต้าอยู่โรงเรียนมาเนาะ ต่อกองนี่ พอดีแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ได้เท่าไหร่เด้ของเฮานี่ โอ้ หลายเติบอยู่บ่บัดนี้ เอาทักทายสบายดีอีกรอบหนึ่งเด้อป้าลุงเอ้ย เบิดพอดีเลยเนาะ ค่ำเลยได้บัดนี้ ตอนนี้ก็ 4 โมงครึ่งเลยเนาะ ได้เท่าไหร่เฮ้ย ได้หลายบ่ หลายซ้ำของเจ้าอยู่บ่ เออ บ่ได้ลื่นล้ำศอก ได้ 46 46 ตัวนั้นแหละ 47 เอ้ย เด้อ กองข้าวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เพราะว่ากองใหญ่ก็เฮาบ่ได้กองเนาะ เฮาบ่ได้เรียน เฮาก็ว่าถิ่มไว้ถิ่มไว้อะนะ เออ กองนี่ได้ 46 กระสอบพี่น้องเอ้ย 46 หรือว่า 47 ตัวน้ำเพิ่นนั่นแหละเนาะ โตฮอด 50 ซ้ำบัดนี้ นาป้าไฮ่เดียวแล้ว ได้ฮอด 40 นาเฮาโลด สิให้คือน้องชายบ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ไฮ่ ห้าไฮ่ หกไฮ่น้อยเนาะ ไฮ่บ่ เออว่า ไฮ่เอ้ย บ่ได้เว้าดูถูกได้ว่า สิดื้อของป้าเด็กน้อยแล้วล่ะกะให้ค่อยละเพิ่นนะ เดี๋ยวนาลาวกะใส่ปุ๋ยเต็มที่ว่าเนาะ นาเฮาโลดสองสอบ บัดใส่วัตถิพี่น้องเอ้ย นาลาวโลดไฮ่เดียวใส่สองสอบ แต่ผลผลิตมันก็บ่คือกันเนาะ เฮาโลดสามบ่อน สี่บ่อน ใส่สองอัน ก็ได้ส่ำนี้แหละ ถือว่าหลายเติบอยู่เนาะ รวมกันกับรุ่นก่อนนั่นก็ได้ร้อยปลายเด้พี่น้องเอ้ย เนาะ ตอนนั้นก็ได้ 80 82 บ่ รุ่นก่อนน่ะป้า แปดอะไร แปดสองหมดแหละ รุ่นก่อน แปดศูนย์นะว่า แปดศูนย์บ่ ออกเลขมื้อนั้นเด้ เออ ออกเลขอันแปดศูนย์มื้อนั้นเด้ แม่นๆ พี่น้องเอ้ย ตอนนั้นได้ 80 บัดนี้ก็ได้ 40 40 เท่าไหร่ป้า 47 บ่ ได้ 47 แต่ว่าสอบเต็มนี่พี่น้องเอ้ย แต่เฮายังบ่ได้เทียนบ่ได้หยังเนาะ ได้ 47 กระสอบ เดี๋ยวรอเบิ่งกองที่อยู่หน้า เอาว่าอยู่มื้อนี้ อัน ใกล้เฮือนพุ้น งานโอแล้ว อาจารย์ว่าค่ำส่ำใดก็ใช้ไปปั่นนาลาวนะ โอ้ แพงตายแล้ว วันนี้แล่นพุ้นแล่นพี้แล้วว่ะ นี่ก็จักสิแล้วยามใดแล้ว แล้วหรือบ่ของเจ้านะ แล้วแล้วแล้ว เออ ขนไปป้าก็หลายรอบเติบพี่น้องเนาะ วันนี้สิมาขนต่อของเฮาบัดนี้ เฮ็ดงานโอต่อแล้วเบิ่ง เตรียมแล้วบัดนี้เนาะ มัดอันเทียนกระสอบก่อน แล้วเมือเอาตัวพุ้นแล้วเนาะ แม่ดอก คันว่าเราปั่นมานี่แล้ว เฮาเฮ็ดโออยู่นี่กะให้แม่น้องเชิญเราไปเฮ็ดงานโออยู่พุ้นนะ แม่อาอินเนาะ อยู่พุ้นอยู่ ดอก เออ เฮาสิเอาเมือนี่บ่ได้บ่ เฮ้ย มันหมอยเนาะ พุ้นนี่ ได้ แม่เย็นว่า คณะสูง ติ แปลงทางนี่ได้ แปลงทางนี่ได้อยู่ เอา เราแก้ข่าวได้อยู่ได้ แต่คันนาเฮาได้ จะให้นี่ได้นี่ เนาะ โอ้ โต ก็ได้ 40 47 บ่ สอบเต็มๆ นี่พี่น้องเอ้ย แต่เฮาต้องมาเทียนอีก เทียนให้มันพอมัดได้เนาะ แต่ว่าอันนี้นะ เพิ่นใส่เต็มให้มันเสมอกัน เฮาจะได้เสมอกันหั้นนะ ทั้งเจ้านาและก็ทั้งเจ้าปั่น ก็เลยใส่ให้มันเต็มๆ เลย มันจังบ่มีไผเอาเปรียบไผเนาะ วันนี้เฮาอยากได้กะเทียนเอา เพิ่นก็หยิบเอาเลย ใช่ เอารถมาลุงท่า ลุงท่าช่วยเด้อ งานโอเด้อมื้อนี้เด้อ งานโอ งานโอ ช่วยกัน ช่วยกัน เมือเด้อ เด้อกับปู่เด้อนะ ลุงหมายได้ให้อยู่ จักสอบนะ สอง เออ บ่ หมายได้เครื่องไว้อยู่นะ โดย โดย ขอบใจ ขอบใจ เดี๋ยวเอาข้าวปลูกพร้อมพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวข้าวบ่พอเมื่อพูดอีกสอบหนึ่ง ยังว่าเอาไว้ เผื่อไว้ ยังว่าเพิ่นเฮ็ดนาหลายนาเด้ เออ ปีนี้ได้ส่ำนี้ ปีหน้าเอาใหม่ป้าลุงเอ้ยเนาะ เดี๋ยวเบิ่ง ถ้ารอลุ้นเบิ่งนำกองใกล้เฮือนแม่น้องเตอร์ว่าสิได้จักสอบกันแท้เนาะ รวมทั้งเบิดทั้งมวล เดี๋ยวสรุปผลให้เบิ่งปีนี้ว่า สิได้ข้าวเท่าไรพี่น้องเอ้ย มา เดี๋ยวเทียนก่อนเนาะ เว้าหลายอย่าห่าง เดี๋ยวมันสิค่ำสิมืด ป้าลุงเอ้ย เดี๋ยวต่อคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อเนาะ ตอนนี้ก็กำลังซ่อนแยงซ่อนหยังเพิ่นอยู่ ผู้ทางนั้น แต่ป้าถ้วยเบิดแล้ว ถ้วยมาสองอัน เดี๋ยวมามัดก็ได้ ให้ลุงกับผู้สาวเบิ่ง ไปไป จ่อยกับฉันมื้อนั้นจ้ำแจ่วหั่นน่ะ กินข้าว ป๊าบ ตัดภาพมาอีกบัดนี้ ป้าลุงเอ้ย เฮ็ดงานโอเด้อมื้อนี้เนาะ จนค่ำจนมืด ใต้โคมเฮ็ดเลย ดีเถาะเดือนแจ้งพี่น้องเอ้ยเนาะ เดือนเพ็ง เออ เดือนเต็มเลย มันเพ็งเดือน 12 ก็พอดีเดือนแจ้ง มาต่อกองข้าวอยู่ทางใกล้เฮือนเฮานี่เนาะ หากะขนแล้ว ขนแล้วอันที่เพิ่นปั่นอยู่กลางไฮ่นานั่นพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาต่อนี่ หาข้าวหาน้ำให้ทางปั่นข้าวเพิ่นกินแล้วเรียบร้อยเนาะ กินข้าวแลง ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มแล้วจ้ะ ทุ่มกว่าพี่น้องเอ้ย ตะกี้ว่าสิได้ไปปั่นของมาจัน แต่ยังบ่ได้ปั่น ยังปั่นทางของเฮาอยู่ ยังบ่แล้วเนาะ เดี๋ยวถ้าลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย อยู่นำหั่นได้เท่าไหร่ 48 บ่ 48 มาเบิ่งกองสุดท้ายบัดนี้เนาะ ว่าสิได้จักกระสอบกันแท้เด้ รอบนี้เนาะ ปั่นข้าวรอบที่สอง ป้าลุงเอ้ย รอบที่สอง แล้วก็เป็นรอบสุดท้ายเนาะ ท้ายสุดของปีนี้ เดี๋ยวรอลุ้นรอชมของเฮาเองบัดนี้ ว่าสิได้จักกระสอบ ปั่นรอบแรกได้ 80 ปั่นรอบนี้ก็จักสิได้ยังไง รอลุ้นรอชมอีกก่อนเนาะ โอ้ย อุ้มหลานได้พี่น้องเอ้ย อุ้มน้องอินเตอร์เพิ่นนี่ หากะได้ข้าวห้าสอบเนาะ ไป ไปเตอร์ สบายดีลูก เป็นงานโอบ่ สัตว์อยู่ อาจารย์ เออ ว่าบ่หาเบิ่งมา นี่ นี่ อุ้มหลานอยู่นี่เนาะ เอ้ย เห็นอยู่บ่ ป้าลุงเอ้ย หลานน้อยนี่ สบายดี ดูจ้า ป้าลุงแน่ จ้า มุมเมาท่านอ่าน มุมหน้า มุมใน ลูกหลานกัน ป้าลุงเอ้ย เจ้าถือ มันอายบ่ อายบ่ โอ้ ทางแม่น้องเตอร์เพิ่นก็พากันเฮ็ดกินอยู่ โอ้ มาจันเพิ่นพี่น้องเอ้ย ทันได้เมืออยู่ น่าสิเป็นมื้ออื่นพุ้นแหละ ได้ปั่นของลาวเนาะ มื้อนี้ก็คือสิบ่ทันดอก ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ลาวปั่นอยู่นี่แล้ว แล้วก็ให้ลาวเอารถไปจอดไว้พุ้น เดี๋ยวจั่งค่อยมื้ออื่นเช้าปั่นแต่เช้าแต่เดิกเอาเนาะ มื้อนี้ก็เพื่อปั่นนี่แล้วก็ 2-3 ทุ่มพุ้นแหละ เพื่อปั่นแล้ว อุ้มหลานลงมาเบิ่งนำ เพราะว่าแม่เพิ่นอาบน้ำ ให้แม่เพิ่นอาบน้ำก่อน โอ้ เดือนแจ้งแท้พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่น ลอยกระทงบ่มื้อนี้เนาะ เดือนงามซ้ำพุ้นน่ะ เดือนแจ้งงามซ้ำ โอ้โห เด้อ เดือนแจ้งฮุ่งแท้ลูก ข้าวก็อยากซุ่มแน่ของเฮากองนี่เนาะ เพราะว่ามันถืกฝน เก็บมาแล้วเปียกฝน ก็เลยอยากซุ่ม เดี๋ยวไปเก็บซอยลาวก่อนจักหน่อย ให้แม่น้องเตอร์เพิ่นอาบน้ำแล้วก่อนเนาะ ลาวอาบน้ำอาบในก่อน ลูกหลานถ่ายอยู่ ผัดเปลี่ยนกัน เอ้ย เอ้ย ลุงเนาะ โอ้ย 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 แฟนลุงมา ลุ้นเด้อป้าลุง ลุ้นสิได้ข้าวจักสอบเด้ บัดนี้เนาะ ได้หลายเด้อ เบิดได้บัดนี้ เบิดเท่านี้ได้ เครื่องมันบ่อยากออกเนาะ ผมค่ะ มันซุ่มพี่น้องเอ้ย ผมลุงค่าแล้วก็เบิดมื้อเบิดเว็นเลย ซอยทางเครื่องปั่นแน่ ซอยทางเฮาขนข้าวแน่พี่น้องเอ้ย จ้างเฮาเนี่ยเนาะ เอากระเด็นขึ้นเวทีนะ ทำสู้ๆไปก็ได้ โอ้ย งานโอ งานโอมื้อนี้ โอ้ หากะได้จักสอบ อินเตอร์เอ้ย ได้สอบแล้ว หกสอบจ้ะลูก หกสอบ เบิ่งบ่ ฮะ รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย มาลุ้นนำกันรอบสุดท้ายบัดนี้ เอา หันเครื่องน้ำมอนเลย เป็นหยังบาดนี่ เป็นหยังจ้ะ เบิดอะบ่ แน่น ชะม้อยแจ๊ดอะ เป็นหยังบาดนี่ มันชุ่มมันเปียกได้ คนมาโดดฝนตกใส่ เออ แก่มาน้ำโดด มันเปียกน้ำโดดไถเลย มันแค่นแล้วเนาะ มันชุ่มบ่ เห็นบ่ลูก โอ้ย นอนมันอยากพาผมมาเนี่ยเฮ้ย นอนกับรถเครื่องรถไปพุ้นแล้วบัดนี้ ปั่นต่อได้แล้วของอาจารย์เนาะนะ อันของลุงเลยบ่ หึ อยากนอนบ่ตัวกะ หาวนอนบอดๆเลย หลานน้อยก็ได้ ให้แม่อาบน้ำก่อน เดี๋ยวป้ามาเก็บข้าวนำเพิ่น แม่อาบน้ำแล้วก่อนเด้อ อาบน้ำก่อน เพิ่นเอาไปช่วยเฮ็ด ข้าว แล้วกินข้าวได้ ยังบ่ได้กินข้าว เพิ่นว่า อ๋อ ออกบ่ได้ติ เครื่องเนาะกะ เครื่องคาเลย จักหน่อย จักหน่อยเนาะ เสี่ยวๆ ของเขาจะมีสิ ก็บอกเลยนะ พี่น้องเอ้ย เบิดแล้วบัดนี้เนาะ ยังเหลืออยู่ มันหล่นมันหยังตามแยงเพิ่นนี่ มาเบิ่ง ว่าสิได้จักสอบบัดนี้ เก็บขี้ด้านก่อน อาจารย์แล้วก็มาเฝ้าเครื่องปั่นยังบ่ได้เมืออยู่ เฝ้าเครื่องปั่นซื้อ บ่ได้เผาเอาหยังดอกติ เออ สิบ่ได้ ซาบ่ได้ ก็ให้เราไปจอดอยู่หั่นไคดอกเนาะ ไปจอดไว้กองข้าวหั่นไคดอกเฮ้ย เพราะว่าตอนนี้ก็จักโมงแล้ว อ๋อ 2 ทุ่ม 2 ทุ่มพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีเพื่อแล้วก็พุ้นแหละ 2 ทุ่มครึ่งพุ้นแหละ อ่ะ เราเห็นน่ะเด้ เราผ่านมาเด้ เราบ่ปั่นบ่ งานเมาดีดอกนี่เนาะ ดอกจะนึ่น เออ แนวมันแน่นน่ะ ต้องไปจอดไว้หั่นได้ เราเฝ้าเอาขนาดนี้เด้ ย่านไปทางอื่นเนาะวะ เนาะ เพิ่นไปทางอื่นน่ะพอแห้งแล้ว บ่มองเขา มองเขาบ่เข้าจ้ะ บ่ทางเข้าเลย อยู่ทางเข้านั่นก้นต้นขามหั่นนะ ใกล้เฮือน ใกล้เฮือนต้นไม้หั่นแหละ โอ้ มาเฝ้าเอา เฝ้าเอาเครื่องปั่น เออ คือนอนอยู่เฮือนพวกแขกติ เอา เดี๋ยวจักหน่อยจั่งนับให้ป้าลุงเบิ่งเนาะ เดี๋ยวสิสรุปให้เบิ่ง ข้าวนาปีนี้สิได้จักกระสอบกันแท้พี่น้องเอ้ยเนาะ รวมทั้งเบิดทั้งมวล เดี๋ยวอีกจักหน่อย อดใจรอ เกือบบ่รอด เออ ปีหน้าว่ากันใหม่อีก สรุปแล้วติ บุญใหญ่ติน่ะ โอ้ ก็จะเอาไปเรื่องไหนนี่ ไปเรื่องไหนวะ จักว่าสิไปบ่ไป ก็ให้ลาวไปนำเลยกะ เดี๋ยวให้เพิ่นสรุปยอด เดี๋ยวจั่ง ป้าใหญ่เพิ่นนี่แหละสรุปยอด มันได้ เออ ยังเดี๋ยวเบิ่งก่อน ให้เพิ่นปั่นแล้วก่อน เดี๋ยวสรุป เนาะ หาก็ได้ เบิ่ง สามแปด เป็นวันเป็นมื้อก็ว่าลาว เออ ลาวว่าลาวสิเฮ็ดให้เป็นอยู่ แต่ว่าสิให้ 30 แล้วบ่ ได้แล้ว 30 เนาะ มึงสิเฮ็ดเก่งได้ เออ จมอยู่ว่ามันฮอด 30 นี่ เออ เฮ็ดเป็นแน่ล่ะ บอกว่าบ่ต้องใส่เต็มติ ยังไม่ได้น้อย บ่ต้องใส่เต็มบ่ โย่ ใส่เต็มก็เจ้าของก็ได้หลาย เจ้าเครื่องปั่นก็ได้หลายวะ เราเฮ็ดคักกันนี่เลย ต่างคนต่างได้หลายวะ เนาะ เต็มคักซ้ำเนาะ เนาะ เฮาเอาเต็มตัวนี้เด้อ เฮ็ดเป็นบ่ติ เออ คักๆๆ เอา จักหน่อยจักหน่อยป้าลุง มาลุ้นนำกันเนาะ หนาวเด้ ลมเย็นจ้อยๆพี่น้องเอ้ย โอ้ ดีท่อเดือนแจ้งให้ โอ้ เดือนก็ขึ้นสูงอยู่ได้บาดนี้เนาะ แต่เดือนพ้นขึ้นมาจนเดือนสิขึ้น สูงเติบเลย ยังบ่แล้วอยู่ พาคนมาแกงน้ำหมอกกันนะ ไปแม่ มะนาวบ่เนาะ จุก ฮะ แม่น แม่รัดแล้ว ใช่แม่รัดตัว ฮะ ผู้ได้ก็ดีใจนะ ผู้เสียก็ดีใจ ต่างฝ่ายต่างดีใจติ มีคนเชื่อแล้วบอกว่าให้ร่มตัวนี้จักอาทิตย์ที่ไหนแล้ว คืนในวันแรกนี่เห็นเพิ่น ย่าแต่เราไปปรับปรุงใหม่แล้วบาด แต่เราเอาบ่เต็มเลยบาด โอ้ จนเฉือดจนล้นติ เนี่ยเนาะ เก่าเนาะ เต็มเฉือดคัดจ้ำไปเลยเนาะ มันสิเหี่ยเลยติ มันสิเหี่ย มาตรฐานของเพิ่นซำนี้ เพิ่นเฮ็ดซำนี้เนาะ ว่าหน้าไผคือกัน เพิ่นว่าบ่ได้เอาเปรียบไผ ได้เปรียบเท่ากันติ ได้เปรียบเท่ากัน ทั้งคนปั่น ทั้งคนเจ้านา บ่ได้เนาะ เออ ว่าได้แต่สอบอยู่นี่เนาะ สอบหนึ่งก็สอบหนึ่งซ้ำ สอบเครื่องซ้ำจัน มัน เป็นเลขงามเลย เออ แล้วบอกอยู่ว่าขอ 30 เดี๋ยวถ้ารอลุ้นเลขออกได้ได้นี่เนาะ อันนี้ใกล้ได้ได้นี่ หม่องนี่สำคัญนะอยู่นี่เนาะ เฮ้ย ตอนปั่นหม่องหนึ่งนี่ก็ออกได้นี่ เลขออกคือเก่าติ แปดศูนย์หม่องหนึ่งนี่ก็ตรงๆเลย แม่นแล้ว บัดนี้ก็รออีก นี่อีก โอ้ สามศูนย์ สามศูนย์ โอ้ย ตะเกง จักหน่อย ยังบ่ได้ออก อีกจักหน่อย เมื่อนั้น พอดีปั่นแล้วเลย เนาะ 80 เนาะ เลขเก็บเนาะ เลขเก็บออกใช่บ่ ออกแล้ว ยังเหรอวะ หากะ 13 หนึ่ง แต่ว่าได้เก็บ เออ ก็ 13 นาทีหนึ่งเนาะ โอ้ยกัน เนาะ พอดีปั่นข้าวแล้วนะ เดี๋ยวสรุปผลนั่นเข้าเลย สรุปกัน พร้อมเลขเลย พร้อมหวยเลย ตัวใดมันสิถืก กันบ่ พอดีได้เลยนี่นะ พอดีเพิ่นแลบปุ๊บนี่ก็แม่น ออกปั๊บเลยติ ให้เฮาออกติ เออเด้อ เดี๋ยวมาตั้งขาได้นะ ทางนั้นก็ตัวเลขก็สิ 33 33 อยู่ จะสิขอร้องไผ ขอร้องไผน่ะติ ขอร้องแล้วนะ เกือบแม่น 28 ติ ยังบ่ทันเนาะ จะทันอยู่บ่ จักนาที เอิบ เรียบร้อย ลากเห็นพอแล้วติ เต็มที่เลยละกันเนาะ เอิบ 30 บ่เต็ม อ๋อ โต พี่น้องเอ้ย มานับเบิ่งบัดนี้ เบิ่ง 30 บ่ อ๋อ โต กองอยู่นี่ได้ 30 กระสอบ พี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้โห ตัวนี้มาแล้วให้หมดเต็มนะว่าสุดความสามารถ เบิดความพยายามเลยติ เออ อย่าดอก ยังน้อยหนึ่ง ถือว่า 30 ซะเนาะ 30 กับอัน 48 รวมกันเป็นเท่าไหร่ลุง 30 กับ 48 78 78 78 78 กระสอบเนาะ 78 คูณ 80 80 เนาะ ได้เท่าไหร่ สองเทื่อปั่นเลย 158 นี่กว่า แม่นบ่ 158 นะ 80 78 เฮ้ย ฉันเนาะ โอ้ย น้องมีแต่คนเรียนสูงๆ มานะแม่ มาสรุปผลเด้อพี่น้อง เออ 80 พี่น้องเอ้ย 78 มา สรุปผลปีนี้ 80 78 ได้เท่าไหร่บัดนี้รวมน่ะ เอ้ย ปั่นรอบที่สองได้ แสน 78 ตั้งว่าอาจารย์ยังเต็กแสนกว่า ได้แสนนะ แสนสาหัสนั่นแหละ หัน แสนห้า สิบแปดบ่ เออ แสนห้า สิบแปดว่ะ ว่าอาจารย์นะว่ะ หมานเนาะ เออ ได้หลาย เฮ็ดนาหมานข้าวอีกเด้ อันนี้เนาะ ถือว่าพอสมควรอยู่พี่น้องเอ้ย รอบแรกได้ 80 ได้เป็นแสนติ ปั่นรอบแรกได้ รวมยอดเบิดเลย 80 กระสอบ แสนห้าสิบแปด ปั่นรอบที่สอง สรุปผลออกมาแล้ว ได้ 78 สรุปให้มาให้เลย เนาะ แสนห้า สิบแปด แม่นบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ เออ ได้ 78 78 กระสอบ ได้เท่า รวมๆ เลย 78 กับ 80 บ่จักเด้ เฮ้ย บ่ได้เฮียนเขาเลย ไปแข่งกับเจ้าเด้อ ไล่คูณหารบวก เนาะ 158 เพิ่นเว้ากินนี่นะ ซั่นเนาะ ว่า 158 แม่นบ่ ถืกหรือบ่ ถืกตัวใด หกบ่คือ ห้า 58 โอเค โอ้ รวมทั้งเบิดทั้งมวลได้อยู่ 158 158 59 60 ยังบ่ฮอด 160 ซ้ำเนาะ ยังสองกระสอบ โอ้ย ไปหาเก็บใส่มาใส่ก็บ่ได้ ทางนั้นก็เฮ็ดงานโอคือกัน หาเก็บอยู่นะ น่าสิยังเหลืออีกไร่หนึ่งพอดีนะนี่ เพิ่นจะเอาอีกนะ ทางนั้นก็ว่าสิเก็บมาให้ใส่ก็ได้ เฮ็ดได้เฮาบัดนี้ เฮ็ดได้บัดนี้ เฮ็ดได้ ยืนเบิ่งนี่แหละ เฮาก็วันนอนอยู่นี่แหละ เฝ้าอยู่นี่แหละ เนาะ นอนเฝ้าอยู่นี่แหละ เนาะ จนค่ำจนมืด สอนเพื่อนน่ะนะ คือยังอยู่ห้าหกหน่วยเนี่ย เบิดเด้ เบิดแล้ว ของเต็งมา 30 อ่ะเนาะ เพราะมันอยู่หน้าใต้ ฉันไม่เดือ บ่ อันนั้นกระสอบป้าเลย กระสอบนั้นเมื่อเอาไป น้ำเพื่อนป้านะ ซื้อมา 60 ได้บัดปั่นได้ค่ะ เอาไล่ค่าเสียหายเพิ่นบัดนี้ 158 ฮะ 158 เอาถามว่า 80 กับ 78 นั่นเท่าไหร่วะ 158 ซาวกระสอบเพิ่นเอาสอบหนึ่ง บัดนี้ได้เท่าไหร่ปะ 78 78 รวมบ่ได้ เพิ่นสี่บ่ เพิ่นสี่บ่ เอาซาวสอบกระสอบหนึ่งเนาะ มาแล้วความหมายอันน่ะ 78 บ่ อยู่พุ้น อยู่พุ้นพี่ติ อยู่พุ้นเป็น 48 อยู่พุ้น 48 อยู่นี่ 30 พอดีเลยนะ สอบนั่นยังน้อยหนึ่ง 78 ได้แล้วเท่าไหร่ ไปเท่าไหร่ 78 79 อันตัวนั้นมันมีเคิ่งหนึ่งเนาะ ตัวเนาะ อ่า ก็ได้ซะอัน 78 เคิ่ง 79 เส้น เอาไว้ว่า นั่นแหละเคิ่ง เคิ่งเหยียบเต็มเสร็จแหละ บ่ได้กายเคิ่งเลย ก็เราให้กันให้ เอาเลย เอาของดาวค่ะ เอาออกของดาวหั่น หักไปเลย ว่าแล้วตัว นั้น แล้วตัวไหนเอาละวะเนาะ เอานี่เลยเด้อ เอาอยู่พี่เนาะ อ่า เออ สี่กระสอบ ค่าเสียหายเพิ่น จุกๆ สี่ของเฮา สี่ของป้า หก อันของป้าสองบ่ เป็นหก สอง ฮะ หกกระสอบเด้อ เดี๋ยวนะ ว่ายัง เออ อ๋อ ปืนมาเอากระแบกขึ้นไปเทิงพุ้นเด้อ มันมาปากมาคอมันเสีย ให้เขาแบกสำบายได้ติ ให้เขาแบกสำบาย ให้เขาแบกไปเลยนะ ดีนะ ไปซะ เฮ้ย ใกล้เที่ยง ไปซะ เดี๋ยวเฮากะเที่ยงก่อนเนาะ ไป เดี๋ยวให้มันแล้วมันทั่วพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป เดี๋ยวเมี้ยนข้าวก่อนให้มันแล้วมันทั่ว ไปทางพุ้นเด้อ ไป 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 ดอก มันบ่หลายปานใด เมี้ยนแล้วไวอยู่ดอก เอาเที่ยงข้าวก่อน ป้าลุงเอ้ยเนาะ แล้วทั่วเลยเด้อปีนี้เนาะ มาพ้อกันอีกปีหน้าปีในพุ้นแหละ อยู่ดีมีแฮงเนาะ เฮ็ดใหม่อีก ปีนี้ก็ได้อยู่ ปีนี้ยังบ่ได้ขึ้นเล้า สิคุยเรื่องของปีหน้า 158 กระสอบ ป้าลุงเอ้ยเนาะ ยังนะ เอ้ย เอา เดี๋ยวไว้ให้เพิ่น เพิ่นก็ได้เอาอยู่สี่กระสอบเนาะ ไป ซั่นไปพ้อกันอีกคลิปหน้า คลิปนี้ เฮ้ย เฮ็ดงานโอจนฮอด 3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะพี่น้องเอ้ย เอาขาด ไป ลาแล้วจ้ะ สบายดีเด้อ ป้าลุงเอ้ย พ้อกันอีกคลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว มาทางพี่ นี่ก็ มันสิได้เอารถมานี่ นะ อันนี้ ทางนี้มันมองทางนี้กะทางนั้น ทางนั้นกะทางนั้นสิได้ความหมายกันนะ